Sansaun koima ne'ebé aplika ba operadór ekonómika sira ho montante boot ne'e bazeia ba lei ne'ebé iha ona. Inspetora Jerál Autoridade Inspesaun, Fiskalizasaun ba Asuntu Ekonómika, Sanitária no Alimentár, Odete da Silva Viegas, hatán hodi responde ba preokupasaun deputadu sira kona-ba sansaun ne'ebé AIFAESA aplika ba operadór ekonómika sira ne'ebé komete infrasaun. No deputadu sira konsidera koima ne'ebé AIFAESA aplika ne'e boot liu, kompara ho infrasaun ne'ebé operadór ekonómika sira komete. Inspetora Jerál ne'e esplika, AIFAESA nu'udar órgaun implementadór ba sansaun koima ne'ebé operadór ekonómika sei selu, tuir montante ne'ebé define ona iha Dekretu-Lei númeru 43/2023. Liu ba koimas ne'ebé mak agora AIFAESA aplika hela. Agora, ami aplika koima ne'e bazeia ba dekretu-lei ne'ebé maka artigu 42, ko'alia kona-ba sansaun sira-ne'e. Agora, iha sansaun tipu hira kedas ne'e. Agora, sansaun ne'ebé mak leve ba pesoa singulár ne'e, tipu-tipu ne'e, hanesan ó loke negósiu ruma, ó-nia negósiu ne'e hanesan saida. Individuál ka mai ho empreza ida rua mak hamutuk. Se empreza ne'e maka pesoa singulár, nia hahú husi 250 dólar to'o 1000. Entaun, normalmente, kuandu desizaun de inspetora foti, ha'u sempre haree ba nia koima mínimu ida ne'ebé. Se 250, koima 250, ha'u labele hatún liután ida-ne'e. Tanba lei ne'e hakerek ona. A não ser ita altera fali lei ida. Altera lei ne'e, atu bele akomoda fali hanoin husi ita-nia operadores ekonómikus sira, liuliu timoroan sira ne'ebé halo negósiu ki'ik, atu nune'e tanba selae, nia produtu ne'e ida de'it, hanesan Coca-Cola, kalen ida ka kaixa ida. Entaun, ita hetan ida mínimu ne'e, 1000 ka, 250 ka, 500. Ida-ne'e ami labele tau fali, hanesan, por ezemplu, ha'u tenke tau menus ne'e, ne'e labele, entaun viola fali lei ne'e. Tanba ne'e mak ohin ha'u mós hato'o ba deputadu sira atu konsidera ida-ne'e. Dekretu-lei sira-ne'e presiza atu altera, hadi'a fali. Atu nune'e bele akomoda ita-nia povu ki'ik sira-ne'e. AIFAESA mós rekoñese regulamentu sansaun koima ne'ebé daudaun ne'e iha ho montante boot, liuliu ba empreza ki'ik sira. Tanba ne'e nia sujere presiza halo revizaun ba lei refere. Reportajen Belda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.